Ninan kushijushka kanchik, kunan kay watapi kutin Kuyay Wayra tukuylla integrantekunawan kay después de 16 años Tayta Diosta alabashun nishpa tantanajumushkanchik, y ñukanchik tukuy shunkumanta hatun Diosta alikachishpa payta sirvishun nishpa. Kay tukuyta rurashkamanta. Ima pagui nini kay shina tukuylla tantanajushpa Tayta Diosta kutinllata hatunyachishpa kay ministeriota hatarichishun nishpa kaypi kanchik. Y ñukapash pagui nini primeramente Diosta kay shina kay grupota kutinllatak tantachishpa kashkamanta, mana ñukanchik munay tantanajunajunchik, sino Dios propósitota charishka kan. Y kay trabajokunata rurankapak mana ñukanchik munay, runapa munay kashka kan. Y Dios mismo ñukanchiktapash, integranteskunatapash kayman chayman chakchushka kan. Y Dios mismo kutinllata tantachimujun. Y shuk mushuk fuerzata hapishpa kunan kay generacionkunawan, yo creo que mushuk yuyaykunawan y mushuk alabanzas y mushuk ritmokunawan Dios mismo hatarichishpa pushanka y chay esperanzata charinchik. Una vez más, Grupo Kuyay Wayra retomanchik ñukanchikpak Dios mismo kushka donta. Kushijuywan pagui nishpa, cantashpa y adorashpa payta sirvinkapak listos kanchik. Mayjankuna mana kaypi kan, paykunapak trabajowan llukshirishka kan, pero a pesar de todo, Dios mismo paykunatapash cuidashpa kachun. Ñukanchipash Diosta mañanchi, animarishpa, Diosta sirvishpa katishun tukuy wawkikuna. Bueno, ñukamanta kushijushka kani kay grupo Kuyay Wayra. A pesar de 16 años kayman chayman chakchushka, pero Dios con propósito kay lugarman pushamushka kan y kutin kay Kuyay Wayra alabanzaskunawan kankunaman uyachipanchi. Ninan kushijushka kanchik tukuykunata ashtawanpacha kankunapak wasikunaman chayamunchik kay cantashkakunawan, shinallatak ñukanchikpak wawkikunata, tukuy llaktapi purinajukkunata saludanchik, tukuy shunkumanta Grupo Kuyay Wayra, ama Diosta sakishunchik, maypi purinajushpapash Diosta yarishpa purishunchik. Y payka cuidankami, paypak shimipi ninmi na sakishachu nishpa, nachu. Y kay alabanzakuna, yo creo que muchas bendiciones kankunapak kanka y yo creo que alabanzas para meditar, alabanzas para pensar kankachu. Y de corazón palabraskunata uyashpa chaskina kanchik. Y kay alabanzakuna kankunapak shunkupi takarishka kachun y Dios mismo a través de alabanza kankunata y kankunapak shunkupi takarishka kachun. Tukuy kay cantashkakuna, kay tukashka ñukanchik shunkumanta shunkuwan tukuy kayta uyakkunapa. Llakipi kashpa, wakaypi kashpa, único Dios cuidakpi, cada uno fuerzata hapishpa ñawpanman rinakunchi. Tukuykuna ñawpanman rishun Diospa ushaywan, tukuytami ushashun. Kay cantashkakunawanmi chayamunchik Kuyay Wayra. Dios rurashkata rikushpa, ama kunkashpa purinki. Maypi purishpa, payta yarinki, ama sakinki, ñawpakman katishun. Kankunapak shunkuwan shunkuwan. Maypi purishpapash Diosta yarishpa purishun. Aleluya. Tukuy shunkumanta ñuka Dioslla. Pukuta kuchata rikushpa Diosta alabani. Pukuta kuchata rikushpa Diosta alabani. Tukuy shunkuwan tukuy yuyaywan Diosta alabash. Tukuy shunkuwan tukuy yuyaywan Diosta alabash. Cantashpa, kuyay wayra, Tayta Diosman alabanza. Aleluya. Ñuka kawsayta Jesuslla kanpak makipimi kani. Llakikuna hapikpipash amata sakiwankichu. Ñuka kawsayta Jesuslla kanpak makipimi kani. Llakikuna hapikpipash amata sakiwankichu. Chaymanta tukuykunata Tayta Diosta alabashunchik. Ñuka llakiwan kashpapash kantallami mañakusha. Kanpak hatun yuyaykuwan ñukata kushichiwanki. Ñuka llakiwan kashpapash kantallami mañakusha. Kanpak hatun yuyaykuwan ñukata kushichiwanki. Payka Tayta Dios alabakun. Shunkuwan, shunkuwan tocashpa, cantashpa uyachikachik. Juyay Wayra. Kay cantashkakunawan tukuy karu llaktapi kakkunaman tukuy shunkuwan. Ñuka kawsayta Jesuslla kanpak makipimi kani. Llakikuna hapikpipash amata sakiwankichu. Ñuka kawsayta Jesuslla kanpak makipimi kani. Llakikuna hapikpipash amata sakiwankichu. Llakikuna hapimun, wakaykuna hapimun, kantallami mañasha, Señor Jesuslla. Llakikuna hapimun, wakaykuna hapimun, kantallami mañasha, Señor Jesuslla. Tukuy shunkuwan. Allimanta harkaway, kanpak ñanpi pushaway, kanwan kawsak rinkapak, Señor Jesuslla. Allimanta harkaway, kanpak ñanpi pushaway, kanwan kawsak rinkapak, Señor Jesuslla. Aleluya. Kanwan kawsakrinkapak munani, Señor. Jehová, mi oración. No me dejes, oh Dios de mi salvación. No me dejes, oh Dios de mi salvación. Aleluya, Señor, te adoramos. Aleluya. Gracias por salvar mi vida. Gracias porque tú me salvaste, tú me diste la vida, tú me cuidas, Señor. Aleluya. Gloria a Dios. Enséñame, oh Jehová, tu camino. Enséñame, oh Jehová, tu camino. Guíame por la senda de rectitud. Guíame por la senda de rectitud. Enséñame, oh Jehová, tu camino. Enséñame, oh Jehová, tu camino. Guíame por la senda de rectitud. Guíame por la senda de rectitud. Caminos de paz, te creo el Espíritu Santo. Aleluya. Gloria a Dios, aleluya. Chariwanki, tukuy kawsaypi kantallami mañakusha, tukuy kawsaypi kantallami mañakusha. Dios, kantallami alabani. Hawa cielopi ñuka Dios, kantallami alabani. Ñuka kawsayta wakaychishpa, kanpak makipi chariwanki. Ñuka kawsayta wakaychishpa, kanpak makipi chariwanki. ¡Aleluya! Ñukata mandak Yaya Dioslla, tukuy shunkuwan pagui nini. Ñukata mandak Yaya Dioslla, tukuy shunkuwan pagui nini. Ñukata kishpichishkamanta pagui nini Yaya Dioslla. Ñukata kishpichishkamanta pagui nini Yaya Dioslla. Ñuka almapash Yaya Dioslla, kanpak ñawpakpi kushikuni. Ñuka almapash Yaya Dioslla, kanpak ñawpakpi kushikuni. Ñuka kawsayta cuidawanki, wañunkakaman Yaya Dioslla. Ñuka kawsayta cuidawanki, wañunkakaman Yaya Dioslla. Ñuka kawsayta cuidawanki, wañunkakaman Yaya Dioslla. Kanpak kuyayta rikushpa ñuka kushiyani, pichay rikushpa pikita lini, kuray rikupi sumak rikuri. Pagui, pagui, Señor. Pagui, pagui, Señor. Kanpak kuyayta rikushpa ñuka kushiyani, pichay rikushpa pikita lini, kuray rikupi sumak rikuri. Pagui, pagui, Señor. Pagui, pagui, Señor. Kanpak kuyayman kayman kachamuy, kanpak espirituta kayman kachamuy, ñuka shunkuta kanman paskay. Shamuy, shamuy, ñuka shunkuman. Shamuy, shamuy, ñuka shunkuman. Kanpak kuyaymanta kayman kachamuy, kanpak espirituta kayman kachamuy, ñuka shunkuta kanman paskay. Shamuy, shamuy, ñuka shunkuman. Shamuy, shamuy, ñuka shunkuman. Pagui, Señor. Ñuka Dioslla, kay tukuyta rurashkamanta, ñuka kawsayta rurashkamanta, tukuy shunkumanta pagui nishpa, kunan punlla kanta hatunyachini. Tukuy shunkumanta. Sumak tutamanta Diosta alabani, tukuy rurashkata sumakta rikushpa. Sumak tutamanta Diosta alabani, tukuy rurashkata sumakta rikushpa. Urkukunatapash, sisakunatapash, lucerokunata rurapashkankiman. Urkukunatapash, sisakunatapash, lucerokunata rurapashkankiman. Aleluya. Pagui, Señor Jesús. Ñuka kawsaytapash kuyashka. Kay kantashkakunawan saludanchik tukuy karu llaktapi kawsakkunata. Diosta yarishpa purinki, ama Diosta sakinkichu. Payka kuyanmi. Chaymantami Dioslla kunan kantapuni, ñuka kawsaytapash kuyakushkamanta. Chaymantami Dioslla kunan kantapuni, ñuka kawsaytapash kuyakushkamanta. Urkukunatapash, sisakunatapash, lucerokunata rurapashkankiman. Urkukunatapash, sisakunatapash, lucerokunata rurapashkankiman. Aleluya. Pagui, Señor Jesús. Ñuka kawsayta kishpichishkamantapash, kuyashkamantapash pagui nini. Kanpak makipi chariwan, ama sakiwanki, ñuka Dios. Aleluya. Tukuykunata saludani Jesucristopak shutipi. Dios bendiciachun tukuy paiskunapi. Tanto carropi rinakushpa, tanto viajanakushpa, tukuykunaman Diospak shimita kunan kay horas rimasha nini, Dios kikinkunaman parlasha nin. Porque alabanzaka poderta charinmi. Hechos capítulo 16, versículo 25 al 26. Pablo y Silas carcelpi. Paykunaka evangeliomanta, kishpirinamanta compartinakukpi carcelpi churarkami, aunque carcelpi kashpa paykuna cantarka, adorarka. Paykuna nunca paykuna na llakilla karkachu, aunque carcelpi kashpa. Kunan kay horas mayjankunaka llakillachari kankichik, maypika fracaso, hogarpi nali kashpa. Kay alabanzata uyashpa, yarina kanchik, cantana kanchik de corazón. Pablo y Silas, paykunaka santidadpi kawsanakurka, paykuna cantashkata, paykuna alabashkata Dios uyarka, porque allpata chukchuchirka, cadenaskuna makimanta zafarirka, paykunata Dios chaylaya Dios poderoso kashkata riksichirkami. Juyashka wawki, juyashka pani, ñukanchik limpio corazonwan cantashkataka, ñawpa punllapi Pablo imashinami Silas ishkanti cantarka, glorificarka, paykuna cantashkata uyarka, lo mismo kunan kikin piwan ñukanchik contrarishka kashpa, imapi kashpapash perdonashpa, ñukanchik de todo corazón cantashkataka Pablotashnallata, Silastashnallatami uyakun. Chaymantami kunan tukuy kay cantashkakunata uyakkuna, katishpa cantaychi, alabaychi. Dioska kankunawanmi kan. Llakilla kashpaka kay cantota uyashpa, kanpash cantay, alabay. Kanpi llakilla kakkunapash por medio de alabanza liberayta ushanmi, wawki pani. Chaymantami ñuka wawki, ñuka pani, maypi kan llakilla kashpa yuyari, tukuy shunkumanta kanpak Diosta yuyari. Imapita kanka llakilla tiyakunki? Ima problematatak charinki? Diosman willay. Imashinami Primera de Juan capítulo 1, versículo 9pi nishka shina, nachu? Shinallatak pagui ninimi, porque ñukanchik confesanami kanchik. Ñukanchikka paymanllami willanata charinchik. Ñukanchik de todo corazón ñukanchik perdonaway nikpika, Dioska al instantemi ñukanchikpak ima nali rurashkakunataka perdonan. Ama kutinka huchata ruray, ña saki, porque Señor Jesuspash lo mismo, imashinami shuk ramera warmita apamurka, chunka mandashkapika rumikunawan pigashpami wañuchin nirka. Kanka imatatak ninki nishpa nikpi, Señor Jesuska nirkami: mayjanpash uchillamantapacha huchata na rurashpa kawsashkakuna primero kallarichun nirkami. Shina nikpika tukuy gentekuna kayman chayman chakchurirkami. Señor Jesuska uray allpata rikushpa maki dedowan allpapi escribirkami. Wichay alzarishpa rikukpika pipash illashkami karka. Todavía Diospak Churi nirkami: ni ñukapash kantaka imatapash na ninichu, ama kutinka huchata rurankichu nirkami. Chaymantami kan wawki, kan pani, quizás grupopi cantak kanki, conjuntopi cantak kanki, urmashkanki, pantashkanki, kutin maskanami kanki Diosta kanpak salvacionpaka. Chaymantami animachini, ñawpaman hatarishun. Kunan kay wataka ñukanchikpa vida, ñukanchikpa kunan kay tiempoka nueva generacionkuna kunanpika maskanakunmi, Diosta maskashpa con rodilla alabanakunmi, adoranakunmi. Ñukanchikpash kunan kay tiempopika jovenkunawan igual ñukanchik Diosta maskanami kanchik, wawki pani. Chaymantami tukuy kay grupota uyakkuna, Dios bendiciachun nini. Ñawpaman katishun, Tayta Diosta mañashun. Ima llakikuna hapikpipash ñukanchikka ama quedashun, ñukanchikka paypak makiman ashtawan kimirishun. Señor Jesuska rikra paskashkami shuyakun y kanta, ñukata Dios kunan kay horaspipash tukuy kay uyakkunataka: Ñukapakman shamuychi, kankuna llakirishpa, kankuna problemawan shaykushkashna purinakukkunataka ñukami samachisha nishpami kunan kay horaska kayakun. Chaymanta Señor Jesuspa makiman tikrashun, aunque pantashka kashun, aunque imapi cantak kashka kashun, kutinllatak Tayta Diosta mañashun. Chay puestopi maypimi cantakurkanki, coropi cantakurkanki, damaspi cantakurkanki, imapi cantakushka kashpapash, kutinllatak Tayta Diospa makiman tikrashun, kutinllatak pay Diosta alabanaman, tukuy kay uyakkuna, tukuykuna kutinllatak Tayta Diospa makikuman tikrashunchi. Dios bendiciachun nishpami kikinkunaman kay asha mensajeta kuni. Dios bendiciachun, wawkikuna y panikuna, nachu.